Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa koosina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, video no kaŋ nin kulu kaŋ ga Zarma ciine salaŋ, to, kulu ni ma hin ka ga video guna kala a ma koome. Zama video no kaŋ wane wo farhã hari bambo no iri wane Zarmey se. Iri ga bay kaŋ iri wane portable ra, iri ga bay kaŋ Zarma ciine ciina si a ra. Amma inshallah, iri ma farhã, iri wane ciina sintin ga furo portable ra, inshallah. Hari mo no kaŋ iri Zarma kulu hima ga farhã nd'a. Zama ciine wo da a sintin ga furo selleerey ra, kulu iri ma bay kaŋ ciina din ciine no kaŋ sintin ga beeri, inshallah. Wo-din ma ga iri ne iri ma ka iri ma cabe araŋ se araŋ wane portable ra, mate kaŋ cine, waati kulu kaŋ cine da ni go ga message hantum da ni wane portable. Alal misaali, da Faransi ciine no ni go ga message hantum da ni wane portable, waati kulu kaŋ cine ni sintin ga message hantum nd'a ya-cine, ni ga di da ni sintin ga message hantum da Faransi ciine, ni ga di kaŋ a ga ni kubandi nga boŋ se. To, inshallah, wala binde Ingile no ni go ga hantum nd'a, da ni sintin ga message hantum da Ingile, ni ga di a ga ni kubandi nga boŋ se. To, inshallah, hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se, araŋ borey kaŋ ga hantum nda Zarma ciine, wala binde ba ni si hantum nda Zarma ciine no, da ni go ga message hantum nda Zarma ciine, Zarma ciina mo ka message boŋ kaŋ da ni ga ba ka message hantum, ni ga hin ka ni wane selleero ciina bare ka dake Zarma ciine, da Zarma ciine message no ni go ga hantum nda, ma ni hantumo te nda Zarma ciine, a ma si te ni se erreur kulu, inshallah. Kaŋ manci ni kuukandi, iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wane te araŋ wane portable ra. Da ni wane portable a si a ra mo, iri ga ni no advance, ni ma koy ka ni wane portable, ni ma te a se mise à jour. Zama boro kulu kaŋ si te nga wane selleero se mise à jour, hari jarey nda a sintin ga goy selleero ra, bora ga di kaŋ nga wane selleero a si a ra. To, iri ga araŋ no advance, araŋ ma koy te araŋ selleero se mise à jour. Kaŋ manci ni kuukandi, iri ma furo iri wane video ra. Iri ŋwaaray araŋ ga alfan mo, da hunkuna ga ti ni wane chaîne wo ra ka sintinay kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV, da ni mana naanu iri se abonné, ni ma guna ne haray ni wane kambe ŋwaaro haray, ni ga di hantum ciray fo kaŋ ga fatta kaŋ se i ga daŋ abonné, ma naanu iri se. Ni ga di a kande ni se opalezo, opalezo mo ma naanu iri se. Opalezo naanuyaŋ maana ga ci waati kulu kaŋ cine iri video dake iri wane YouTube chaîne boŋ, a mana to ba iri ma message samba, i ga message samba ni se ka ne, i na Zarma Tech TV video taji dake nga wane YouTube boŋ, ni ma koy ka guna. Iri ŋwaaray araŋ ga alfan mo, waati kulu kaŋ cine araŋ na video guna ka koome, araŋ ma kambe ɲo din naanu iri se. Araŋ wane kambe ɲo din naanuyaŋo, nga no ga cabe kaŋ araŋ go ga iri encourager, iri ma kande araŋ se video taji yaŋ, iri ma du ka iri wane ɲa koosine fahamandi hari jarey mo portable ciine. Zama iri bay kaŋ iri wane Zarmey, iri wane Zarma ciina hari boobo i koy, i koy ka di ciina. Wo-din ma ga iri go ga fatta ka tara, araŋ ga di boro booba kulu Zarmey sohõ, i kay ngey ce ga, ngey mo ga ba nga wane ciina ma to nangu boobo ka kar ka say duɲɲa ra nangu kulu. Kaŋ manci ni kuukandi, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa koosine se, ngey wane WhatsApp group ra, Facebook boŋ, Telegram boŋ. Kaŋ manci ni kuukandi, iri ma furo iri wane selleero ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy wane te araŋ wane selleero ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, da ni guna neewo, ni ga di neewo, iri gonda English, French, Arabic, Hausa, English, ne mo ni di Zarma ciina mo ne nga ne. Inshallah, mate kaŋ cine a go da. Sohõ mate no iri ga te? Ok, masha Allah, mate kaŋ cine iri ne iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane message da araŋ ga ne hantum Zarma ciine ga, araŋ ma te ka araŋ wane Zarma ciina dake ka araŋ message hantum nda Zarma ciina. Alal misaali, sohõ iri ma furo iri wane WhatsApp ra ya-cine, iri ma ka ne iri ma essayer araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni barmay. Manci ni wane selleero paramètre ra, ni wane selleero no ni ga ciina kulu barmay ga te Zarma ciine boŋ. Da ni ga ba ka message samba no, ni ga dake Zarma ciina. Da ni na Zarma ciina dake, to, kulu da Zarma ciina no ga hantum kulu, a ga hantumo ga fatta mate kaŋ cine day i ga ba i ma hantum nda Zarma ciina ga. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, ni ga ka neewo. Neewo nangu kaŋ da ni go ga limoro hantum ya-cine, ni ga no space ya-cine kaŋ ni ga no game, da ni ga ba ma game daŋ. Ni ga ka ni ganda naanu ka gaay ya-cine. Za ni naanu ka gaay ya-cine, da ni guna neewo ganda, ni ga di Zarma ciina. Da a si no mo, ni ma guna neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se langage paramètre. Sohõ ni ma furo a ra nangu kaŋ i ga daŋ ni se language setting, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, sohõ ni ga candi ka neewo, ni ga ka nangu kaŋ a ga daŋ add keyboard. Sohõ za ni add keyboard ya-cine, ni ga di ne keyboard neeya. Ni ga di Arabic Egypt, Edo, ngey ya day no hay kulu, English Nigeria, Fulfulde Nigeria, Hausa Nigeria, Kalabari yaŋ day, kala ma ka Kanuri, Nigeria Pidgin, Igbo, Yoruba, English, French, Arabic Algeria. Sohõ ni ga candi ka day ganda, ni ga candi ka ganda, ni ga candi ka ganda. Yaw, boro fo ga ne hala Zarma ciino iri ga di a ra mo. To, hin day suuru day, sohõ araŋ ga di nangu kaŋ i ga daŋ araŋ se Zarma. Sohõ i ma candi koy ganda. I ma candi koy day ganda, i ma candi koy ganda moso-moso, moso-moso. Da ni di candiyaŋo ga gaay ni ga, ni ga di neewo ya haray recherche go no, a no da haray ni ga Zarma, za ni hantum Zarma hinne a ga afficher ni se. Sohõ i ma candi koy ganda kala a ma koy Z do. I ga hin ka ba a candi nda waasi-waasi. Ay ma Zarma ciina bumbo no ga te last. Ok. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ di Zarma neewo, da araŋ guna araŋ ga di Zarma, ni ma ka ni ma dake a boŋ ya-cine. Za ni na dake a boŋ ya-cine, ni ga di wala? Da ni guna neewo, sohõ i ma dake a boŋ, araŋ ma di. Sohõ i ma fatta. Sorry, i ma dake Zarma ciina boŋ. Araŋ ma di mate kaŋ i go ga te. Sohõ da araŋ guna neewo, araŋ ga di Zarma sanni. Ni di wala? Zarma sanni. Sohõ alal misaali, i ma essayer araŋ se. Sohõ i ma daŋ space. Araŋ di ne wala? Zarma sanney, Zarma sanney. Sohõ ne mo Zarma sanni. Araŋ go ga di a ga kande araŋ se mate kaŋ cine a ga kande araŋ se. Sanno, sanni. Araŋ di ne sanni wala? Ne sanno, sambu. Araŋ di a ga kande araŋ se i ra. To, ni guna ka di i ra waŋ kaŋ no ga ci ni wane sanno kaŋ ni ga ba ma hantum. Sanney no, sanno no, sambu no, i ra wo kulu kaŋ no. Inshallah, mate kaŋ cine araŋ di a da, ne no ay ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.